Tahonogö dödöda. Ya'irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu, ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Nisuno ndra'ugö Lowalangima ba zorugo yaŵa, ba wa'ebua dödöu no ötehegö so ndra'aga tanö föna'u iada'e. Ba ba ginötö andre, öfa'ema khöma daroma li-Mö. Da ma'andrö khöu ba yoini ndra'aga Ehehau Ni'amoni'ö, ena'ö aboto ba dödöma gohitö dödöu khöma ba daroma li-U iada'e. Ba döi-Mö Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Taroma li Lowalangi khöda, tehalö moroi ba zura Luka faza 3, ngawua si 15 irugi zi 17, ba itohugö ba ngawua si 21 irugi zi 22. Imane taroma li Lowalangi: Ba me lafaigi-faigi niha sato me la'owanö-wanöi tödöra ba khö Yohane andrö, ma ta'ila ya'ia Keriso andrö. Ba humede Yohane imane khöra fefu, "Ya'odo ba idanö ubayagö khömi, ba so dania zabölö moroi khögu, khönia ambö ndra'o sanoto'ö böbö mbadagahenia. Ba Eheha Ni'amoni'ö ba alitö ibayagö khömi da'ö dania. So ba dangania döri, ba wangehao olayama mbasitö khönia, ba ba wangozaragö ba lasania ulitö andrö, ba adaya ba itunu ba galitö si lö mate-mate." Ba me oi lafabayagö'ö idanö ira niha sato, me tebayagö göi Yesu, me mangandrö Ia, ba teboka mbanua si yaŵa. Ba möi mitou khö-Nia Geheha Ni'amoni'ö, moboto wamaigira hulö marafadi. Ba so zi hede moroi ba zorugo imane, "Onogu omasi'ö ndra'ugö, somasi Ndra'o." Tuho daroma li Lowalangi khöda ma'ökhö andre, ya'ia da'ö Yesu Ono Lowalangi. Yesus adalah Anak Allah. Ya'ami ira talifusö, lö fefu zi lö oroma ba hörö niha, eluahania lö hadöi. Duma-dumania angi, lö i'ila höröda, hiza itarasoi wa so ia. Si manö göi Lowalangi. I'otarai me föna irugi ma'ökhö lö manö niha si no mangila Lowalangi. Ba hiza, heŵa'ae na lö niha si no mangila Lowalangi, sindruhunia no ifaduhu'ö Lowalangi wa so Ia. Heza ta'ila wa so Lowalangi? Heza ifaduhu'ö Ia? Si föföna, ba gomböila-Nia ba gulidanö andre. Na ta'anofuli tödöda, hana wa so manö gölia ulidanö andre? Haniha zomböi? Haniha zamatörö? Hana göi wa so manö niha ba gulidanö andre? Hana wa tola fabö'öbö'ö zikhala? Hana wa tola mohanu-hanu? Na tahaogö ta'osisi'ö wanema li ba ganofula andrö, ba gafuriatania, i'olohesi ita ba wamaduhu'ö wa so Lowalangi andrö. Si dua, ba we'amöi-Nia ba gulidanö andre ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ba zura Heberai'o tefaduhu'ö wa Yesu andrö ba no Lowalangi si hede ba mbanua-Nia. Tola tabaso ba zura Heberai'o faza 1, ngawua 1 irugi zi 3. Ba wa'atumbu Yesu göi tefaduhu'ö wa Ya'ia Keriso So'aya, Kristus Tuhan. Ba imane göi Yesu, "Si no mangila Ya'o, ba no i'ila Nama." Tola tabaso ba zura Yohane faza 14 ngawua 9. Ya'ami banua Zo'aya, me no tefaduhu'ö khöda hewisa wamaduhu'ö Lowalangi Ya'ia ba gomböila-Nia ba gulidanö andre, ba si manö göi ba wamaduhu'ö-Nia Ya'ia ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Faduhu dödögu, no sa'ae aro dödöda wa so Lowalangi andrö. Hadia guna khöda na no aro dödöda wa so Lowalangi? Si föföna, ena'ö ta'okhögö dödö fangidengide'ö. Da'ö nifaduhu'ö Genoni Zo'aya ba mbörö huhuo andre. I'ila ba aboto ba dödönia wa Yesu si so andrö sabölö moroi khönia, so khönia wamatörö ba wanguhuku. Ba wa'aboto ba dödö Genoni Zo'aya haniha Yesu, andrö wa ifaduhu'ö wa'ambö ia wanoto'ö böbö mbadagahe. Sanoto'ö böbö mbadagahe ba ginötö andrö si to'ölönia sawuyu. Ba wehede Genoni Zo'aya andre ifaedogö ia tou zawuyu nasa, si lö guna ia na ifahela ia khö Yesu andrö. Tödö Genoni Zo'aya andre moguna ta'okhögö ya'ita samati. Heŵa'ae tola manö mena'ö i'ebua'ö ia me no tehöngö ia ba niha sato, ma na ilawai Keriso ia. Ba hiza, lakhöminia ba niha sato andrö lö tobali fanayaigö lakhömi ba fa'abölö Yesu ba wa'aurinia. Hana, me aboto ba dödönia haniha ia. Aboto ba dödönia wetaronia föna Yesu andrö. Lö omasi ia na ya'ia nifolakhömi, hiza'i idönisi dödö niha ba wamolakhömi Yesu. Ya'ami banua Zo'aya, da'e zomasi Lowalangi khöda, ena'ö ba wanöröda si döfi mifönada, si tugu ebua ba te'alaŵa'ö Lowalangi ba wa'aurida, ba si tugu ide'ide ita tanö föna-Nia. Amuata wa'aniha itugu alö ba itugu tedou ba wa'alowalangi. Na ba zi döfi mifönada andre, tedou zi so khöda, tedou gokhöta, tedou wa'atuatua, tedou mbotoda, tedou ndröfida, ba ena'ö itugu te'ebua'ö manö Lowalangi ba wa'aurida andrö. Tebai tabini'ö, so manö niha ba gulidanö andre, itugu tedou zi so khönia, ba itugu tedou göi gamuata si lö omasi Lowalangi. Itugu tedou wa'asiliyaŵa, lö ba hörönia niha, tedou wa'angingi göi, tedou wa lö ba dödö Lowalangi. Sokhö amuata si manö, niha si lö aboto ba dödö fa'aurinia föna Lowalangi da'ö. Ba bahasa Indonesiania, orang yang tidak tahu diri di hadapan Tuhan. Amuata niha si lö mangila fetaronia föna Lowalangi, lö tola lö tatimbagö ba wa'aurida. Hana, Alafa ba Omega Lowalangi andrö. Böröta fefu zi so khöda ba no moroi khö Lowalangi. Böröta ba amozua wa'aurida göi ha khö Lowalangi. Si dua nifaluada ba wa'aboto ba dödöda wa so Lowalangi, ya'ia da'ö, ena'ö ta'okhögö dödö folo'ö. Tödö folo'ö ba khö Lowalangi tola ta'ila ba ginötö ifabayagö'ö Ia idanö Yesu. Sindruhunia Ya'ia Lowalangi, lö horö, ba hiza i'o'ö ba ifabayagö'ö Ia idanö. Imane, "Lau manö ua, si manö sa zinangea khöda ba wolo'ö satulö andrö hadia ia fefu." Si manö göi amuata folo'ö tefaduhu'ö khöda ba wolo'ö Yohane. Lö manö faröi ia ba wanuriagö famalalini era'era, heŵa'ae na ba gafuriatania, ifakuru'ö ia Herode, ba aefa da'ö tefataba'ö mbaginia. Ama, ina ba talifusö. Amuata folo'ö moguna ta'aurifagö ba lala wa'aurida miföna andre. Hadia manö zaboto ba dödöda somasi Lowalangi ba wa'aurida andre moguna ta'o'ö. Böi olifu ita, ba zangokhögö amuata folo'ö, ba da'ö falukha ia wa'ebua dödö Lowalangi. Ba da'ö omasi Lowalangi khöda, si mane niŵa'ö-Nia khö Yesu, "Ono-Gu omasi'ö Ndra'ugö, somasi Ndra'o. Engkaulah Anak-Ku yang Kukasihi, kepada-Mulah Aku berkenan." Eluahania, ono somasi Lowalangi, ma niha somasi Lowalangi, ya'ia da'ö niha sangokhögö tödö folo'ö somasi Lowalangi. Ya'ami banua Zo'aya, no aro dödöda wa Lowalangi andrö so Ia. Moroi khö-Nia mböröta ba amozua fefu zi so ba gulidanö andre. Börö da'ö, ena'ö itugu te'ebua'ö Ia ba wa'aurida, si fao amuata folo'ö somasi Ia ba lala wa'aurida sero ma'ökhö. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma li-Nia andre. Mangandrö ita. Saohagölö daroma li-Mö si no ötehegö marongo iada'e, Ama. Ba da ma'andrö khö-U, ö'abölö'ö ndra'aga ba wangaurifagö taroma li-Mö andre, irege ba wanörö lala wa'aurima ba gulidanö andre, itugu te'alaŵa'ö Ndra'ugö ba wa'aurima, ba ena'ö lö faröi ndra'aga ba wolo'ö somasi Ndra'ugö bongi ba ma'ökhö. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö mangalulu ndra'aga. Yaduhu.